Suchiker, tara turo'n tama e morwar tara ta Tortajte', Suchiker Pinalito, kawa're tama e nakpat ojroner. Y tama e'ra kak'ajpes ya' pat no'x xe' war iwub'i ojroner ira, kaxi kacontesta karox tama e chi ira, ch'ajb'e'yx awarajse. Ch'ajb'e'yx ub'an xe' ne't ach'amo'n tama awotot e sajmi ira. K'ani ko'yb'i tama e nakpat ojroner, war kawa're, turo'n tama morwar Pinalito Suchiker. Tuk'a twa' a'rob'na Pinalito Suchiker, kochwa' chekta uk'ab'a', kochwa' kuxpa uk'ab'a' e morwar ira. Tuk'a twa' uyaktob' tara Suchiker uk'ab'a' tama tuno'r e morwar Suchiker, tama e nakpat ojroner. E noyob' uk'ajtyob' ke' Suchiker ayan yaja' cha' ub'ijnusyaj. Uchektesob' ani ke' ayan me'yra yaja' makb'ir, xoyojb'ir umenerob'. Y kocha kana'ta ke' tama e yaja' jab'ob' yaja' ma'ni tuk'a e yaja' ch'a'n tak'inob' xe' kawa're e yaja' alambre, twa' uchob' e makte', ayan ani uwakaxob'. Y e yaja' noyob' uk'ajtyob' ke' tya' uchob' ani e yaja', tya' umakyob' e yaja' uwakaxob', uchob' e yaja' e tun, utz'oryob', ut'ab'syob' axin tama inte' ub'isnib', metro kawa're kone'r tama e nakpat ojroner. Ya' yaja' umakyob' uwakaxob', ma'chi uk'ampesob' e yaja' tak'inob' xe' alambre kawa're, ma'chi uk'ampesob'. Tamarixto e yaja' morwar ira tana Suchiker, ke' k'ani che su chiquero. Tama e nakpat ojroner. Tama e nakpat ojroner kawa're Suchiker. Y tama kawojronerach kawa're, k'ani kawa're ke' chiquero twa' e yaja' arak'ob', wakaxob'. Makte'. Makte'. Y tama inte' ojroner chektesb'ir ub'an, ma'chi kana'ta, tama e'ra, tamar ira kab'ijnu cha' ub'ijnusyaj. Ke' ayan e mojr uk'ajtyob' ke' tama e morwar ira turb'ana Suchiker ke' ayan ani me'yra sukchij. Y e sukchij ira uk'ampesob' ani twa' uchob' e chi'r, uchob' e ab', uchob' tuno'r tuk'i'k takix, tz'upum. Uk'ampesob' ani twa' kayari, ka'xin ta chinam, kamani tuno'r, kayari watar tamar, ma'chi kak'ampes e caucho, kawa're tama e nakpat ojroner tama e bolsa, kach'uyi watar kamukuk, kayari kachi'r. Ke' tamar ani uk'ampesob' era, tamar era, pero tamar xe' ketpa uk'ab'a' e morwar Suchiker, tama e chiquero o e makte'. Ke' ayan me'yra ani, tamar uchob' e yaja' umakyob' uyarak'ob' e pak'ab'. Tamar ketpa, uk'ajtyob' kanoyob' ke' ja'x uk'ab'a' e yaja', tamar uya'ryob' Suchiker tama e nakpat ojroner. Y tama kawojronerach kawa're makte', xoyojb'ir tama e yaja' tun, porque majax tama tak'in, kocha inwa'ryo'x, majax tama tak'in, tama tun, utz'oryob', y ya' uyaktob' e makte'. Ya' umakyob' uyarak'. B'a'n akuxpa uk'ab'a' e yaja'. B'a'n akuxpa uk'ab'a' e yaja' morwar Suchiker. Y jay inte' mor ototob' ukokob'. Si jay kak'ajpes, tama e jab'ob', tama e 80, si no me, ma'chi insatpa. E yaja' morwar ira matani tuk'a e yaja' mormor ototob', kawa're tama e caserío, e barrio, e b'oro ixin. Tara turo'n tama e morwar Tortajte'. E morwar ira ajtaka ani ayan. Tu' yejtz'er tara turu, kawa're ta Yaxte'. Turix inte' yar otot, mormor otot, turix La Ceiba. Y tuk'a twa' turb'ana yaja'? Tamar taka ke' ayan inte' ceiba. Y ke' también tama kawojronerach kawa're yaxte', porque e te' yaja' yaxax taka aketpa. Ayan inte' uyeb'ar, inb'utz aturan inte' tu' yeb'ar. Tamar a'rob'na tama ta Yaxte'. Kojroniko'n tama e morwar tara ta Pakay, kawa're ta Suchiker Guapinol. Y turb'ana yaja' Suchiker Guapinol, tamar taka ke' ayan me'yra pakay. Y kocha tama e nakpat ojroner kawa're guapinol, y tama kawojronerach kawa're pakay. Tamar turb'ana yaja' ta Pakay. Ta Pakay o Guapinol. Suchiker centro, ma'chi kana'ta, tamar taka ke' ja'x e b'ajxan. Ja'x e b'ajxan morwar xe' turan tama uyuxinar, turb'ana ta Suchiker. Y tama e yaja' jab' xe' numuy, turb'ana ta Suchiker centro, ja'x e yaja' uyuxinar e yaja' morwar tara tama e tya' turo'n. O sea, xe' war kojron tama e mormor ototob', ja'x xe' turob' axin. Plan del Mango, kawa're tama e yaja' nakpat ojroner, y kawa're ta Malak'. Y turu ub'an e morwar yaja' ta Oratorio. Yaja' Oratorio, b'ajk'atix turb'ana, ma'chi kana'ta tuk'a tar turb'ana, pero b'ajk'atix tamar taka ke' yaja' ayan inte' otot k'ub'esyaj. Ya' turb'ana Suchiker Oratorio. Ja'xix e tya' ak'otoy ak'a'pa e yaja' uti' e yaja' Suchiker tya' turo'n ira. Tya' turo'n tara ja'xix inte' mormor otot. E centro xe' kawa're, hasta kawa're tu' yuxinar e morwar, xe' a'rob'na Suchiker centro. Tuno'r kapya'rob' o'jronob' ch'orti'. Tuno'r kapya'rob'. Tuno'r e morwar tara Tortajte', inkojt inkojtob' xe' o'jronob' tama e nakpat ojroner. Y tuno'r kapya'rob' o'jronob'. Tuk'a e nochob' tama e morwar. Tama e jab'ob' oni'x ayan me'yra e nochob', e noyob'. Tunor e jab'ob' achempa intya'chix. E jab' ira intya'ch achempa, i tama inte' jab' intya'chix achempa, i b'an war achekta axin. Tama e jab' xe' tama e yaje' morwar ira, ayan e yaje' kapyarob', e pak'ab'ob' xe' uchob' e nojk'in tama e yaje'. Por ejemplo, kab'ijnu ke' tama e jab' ira watar e yaje', kayasik taka e tz'ikin xe' watar, uchob' e tz'ikin. Tama uk'apar e jab' uk'ajpesyob' ub'an e Katata', tama uk'apar inte' jab'. I tama e yaje' ukajyesnar e jab', tama e 15 de enero, uchob' e nojk'inar tama e yaje' Milagroso xe' Esquipulas. I tunor e yaje' e nojk'in ira xe' uchob', i b'an ub'an. I tama e jab', e winal xe' watar tama e yaje' febrero, unojk'inar yaja' ajyumar tara, ja'x e yaje' ajyumar, ja'x e Virgen de Lourdes. Ja'x yaja' inte' nojk'in xe' uchob' jab' i jab'. ¿Tuk'a to morwar anata tama e chinam Murak xe' ayan to e pak'ab'ob' xe' o'jronob' imb'utz tama kawojroner? E pak'ab'ob' ira xe' o'jronob' tama kawojroner ch'orti', kawira to e pak'ab'ob' tara ta Ixurentun, ta Nichir, ta Wareruch, ta Kuyo, ta Topokxan, tara ta Suchiquer. E kapyarob' xe' watob' tara ta Oquén, ta Mesyob'te', ta Tak'inkon, ta Jun. E kapyarob' xe' turob' to tara ta Pacrén. Arada tichan, Arada ejmar, ayan to kapyarob' xe' o'jronob'. Ne'n ayan tya' upejkenob' to tama kawojroner, tya' upejkenob' to. Tunukon. Uk'ajtyob' kora inte' yar uk'ay. Tunukon ejmar, inkojt inkojtob'. Tunukon tichan, inkojt inkojtob'. Tu't e kopot ta Pakarte', ayan to tin e o'jronob' tama kawojroner, inkojt inkojtob'. Maja'x tunor, ayan inkojt inkojtob'. Tara ta Ingenio tichan ayan to kapyarob' xe' o'jronob' ta kawojroner ch'orti'. I b'an ub'an ta Nawer, ayan to inkojt inkojt, maja'x tunor o'jronob'. Ja'x taka xe' ink'ajti takarox xe' o'jronob' ira tama kawojroner. Ja'x e xe' watar tunor tara tama e morwar tara ta Nichir, ta Ixurentun, ta Wareruch, ta Tortajte', ta Oquén. Kapyarob' ira o'jronob', ta Tak'inkon, ta Mesyob'te' o'jronob'. Ta Mesyob'te' maja'x tunor e pak'ab'ob' xe' o'jronob' tama kawojroner. Pacrén ayan o'jronob'. Tama e morwar ta Pakarte', Rodeíto, ayan to xe' kapyarob' ira xe' o'jronob' ub'an tama kawojroner. Tama e kawojroner ira, ayan to xe' war axich'pa axin ub'an tama e yaje' chinam ta Copán, ayan to kapyarob' ub'an xe' o'jronob' ub'an. Awa're oni'x ke' e pak'ab'ob' oni'x, kanoyob', anojk'inob', uchob' tuk'ik taki'x e nojk'in tama e jab'ob'. Kana'ta ke' ani e lajb'ar kocha kawa're tama e k'orochnuk, tama e pajrb'ir te', i b'an ub'an tama e chachab'ib'irut. ¿Ayan to kawira koner, ko'yb'i e lajb'arob' ira? E lajb'ar xe' uchob' kapyarob' tama e nojk'in xe' uchob' kapyarob' ani oni'x imb'utz. Tamar taka ke' kanoyob' ira yaja' uk'ampesob' ani e yaje' k'orochnuk. Tara tama kamorwar e k'orochnuk uk'ampesob'. Kakojko ke' tunor e morwar xe' watar tara, ja'x e xe' uk'ampesob' e k'orochnuk. Tekelab' watar tama e morwar tara, Arada tichan, Pacrén, Tunukon tichan, Tunukon ejmar, tunor watar ta Pakarte', morwarob' yaja' Rodeíto, yaja' Tortajte' ub'an, yaja' ta Yaxte' ub'an. Rodeíto, barrio La Ceiba kache'nob', ayan to alok'oy alajb'a tama e yaje' ototob' tya' apejkna, uchob' e yaje' nojk'in, uchob' e tz'ikin, kocha kawa're, warix kakojko e ajk'inob' yaja' xe' watar. Tya' uchob' e nojk'in ira, e lajb'ar xe' uk'ampesob' ja'x e chachab'ib'irut. I tama e yaje' morwarob' xe' watar tama e morwar ira uyaktob' e lajb'ar tama e k'orochnuk. Tamar taka ke' noyob' ira xe' alajb'ob' ani, ayan e tin e ma'chi'x turob'. Satpob'ix, ixob'ix tara. I xe' ketpob' ma'chi'x kay kanob' taki'x uchob' e lajb'ar tama e k'orochnuk. I ja'x e xe' uchob' kanoyob', i ja'x era uk'ampesob', ja'x e xe' utzayresob' ub'an uyuxinar kapyarob' xe' uyub'i e lajb'ar ira. Inte' meyra k'ajpesyaj twa' tunorob', inkojko ke' uyajk'ikob' uk'ek'wa'r ub'an, jay ayan e xe' uyusre akanob' twa' uchob' e lajb'ar ira, uchi'kob' twa' ma'chi asatpa. Kapyarob' ira xe' uk'ampesob' kawojroner, o xe' ko'jron to tama kawojroner ch'orti', ira kawakta twa' asatpa. Inb'ijnu ke' uyub'i ani kache inte' k'ek'wa'r twa' kakanse o'jronob' tama kawojroner ch'orti', twa' ma'chi asatpa kawojroner. Tamar taka ke' ja'x e sijpar era xe' uyakta kanoyob' takaron, ja'x tikab'ach. Ma'chi ani uyub'i kasub'ajra, uyub'i ko'jron tik tik taka tya' kanumuy. Ja'x taka ke' kache inte' k'ek'wa'r twa' kakorpes kawojroner. ¿I tuk'a apejka ja'x ne't twa' e ajkanseyajob' tama tik tik uyototir e kanwa'r, tama e morwarob', tama e chinam Murak i tama e chinamob' ch'orti'? Kana'ta ub'an ke' ja'x uk'echob' inte' patna'r twa' uk'o'syob', uch'ijsyob' uyokir kawojroner taka e maxtakob' xe' war akanob'. Imb'utz, imb'utz. Tama uyototir e kanwa'r ayan meyra ajkanwa'rob' xe' yaja' uyusre akanob' tama kawojroner ch'orti'. I ne'n inb'ijnu ke' e ajkanseyajob' ira xe' uk'echob' e kanseyaj ira tama kawojroner ch'orti', inkojko ke' e yaje' ajkanwa'rob' ira uwirikob' taka inte' meyra imb'utzir ub'an, ke' era uyub'i ak'ampa nakpat twob', maja'x twa' e ajkanseyaj. Ja'x taka ke' twob' ja'xob' taka, twa' akay ja'x akanob', twa' uyub'yob' e ojroner ira, tuk'a kapejksan o ko'jron tama kawojronerach ch'orti', i b'ajk'at ja'x era axin ak'ampa twa', twa' inte' ub'ixirar nakpat. Kak'ajpesik e kanseyaj ira xe' ak'otoy ukanse e ajkanwa'rob' ira, twa' yaja' uk'ampesob' ja'xob' nakpat, i ja'xob', b'ajk'at axin inkojt ajkanseyaj o ma'chi kana'ta tuk'a war akano, ja'x axin uk'ampes nakpat twa' ja'x uche inte' yaja' upatna'r, o twa' ja'x uk'ampes ub'an, twa' ma'chi asatpa kawojroner.